Ai, ¿quieres push push? ¿Quieres push push? No, no. Mira, mira, mira. Ai, ¿quieres push push? You're so handsome. You're so handsome. Hey, puppies. ¿Quién es ese? ¿Quién es? Se encuentran registrados en las bases de datos que recaban las Bebé, amor. ¿Quién es? Ai, ai, Kepúa. Kepúa i ga'-mu? Kepúa i ga'-mu? Venga. Ven. Ven. Vamos. Y enriquecer su patrimonio desde el codiputado ¿Quién es ese? ¿Quién es? Caiyacoa. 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 Ay. Bebé, amor. Holy moly. Caiyacoa. What's wrong with you? Why you always such a freaking weirdo? Huh? Diablo.